สบายดี สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มาพบมาพ้อกับบ่าวเฮืองแชนแนลอีกแล้ว บ่าวเฮืองมาอัดคลิปในมื้อนี้ก็จะมานะ บอกพี่บอกน้องเนาะนะ มีเอฟซีเนาะ คอมเมนต์มาว่าเป็นหยัง นะ คือว่าเฮ็ดยูทูบแล้วเฮ็ดสายกินตลอดหั้นนะ บ่าวเฮืองจะมาตอบอันให้พี่น้องฟังเนาะ บ่าวเฮืองก็มีปัจจัยหลายอย่างเนาะ บางท่านก็อาจจะบ่ฮู้ หั้นนะ ว่าสาเหตุบ่าวเฮืองนี่เฮ็ดสายกินนี่ บ่าวเฮืองก็บ่มีต้นทุนหั้นนะ บ่าวเฮืองก็บ่มีต้นทุน อันน่ะ ตัวอย่างนะ ถ้าจะไปอัดคลิปอยู่ทางนอก บ่าวเฮืองก็ ถ้าจะถ่ายโลดๆ โลดๆ ไปเลยก็บางที ภาษาบ้านๆ เฮาก็ เขาเจ้าบ่ได้ เว้าบ่เหมาะสมเนาะ หรือว่าอาจจะบ่เอาลงยูทูบได้หั้นนะ บ่าวเฮืองก็ตัดบ่ได้หั้นนะ โทรศัพท์บ่าวเฮืองความจำมันเต็มเนาะ อันน่ะ ก็เลยว่า บางทีก็อัดไปเลย 3 นาที มันก็ความจำเต็มแล้วหั้นนะ มันก็ตัดไปแล้วอัดคลิปบ่ได้ต่อหั้นนะ บางทีก็เลยฮอด 10 ปลายนาทีหั้นนะ ก็เลย บางทีก็ได้ 10 ปลายนาที 15 16 นาที บางทีก็ได้ฮอด 20 นาที ก็บ่ฮู้คือกัน บ่าวเฮือง โทรศัพท์มันความจำเต็ม มันพื้นที่น้อยนะ โทรศัพท์บ่าวเฮืองก็ราคาถูกหั้นนะ โอ้ เขาเจ้าตัดใหม่เลย เจ้าสติน เสียงดังแฮงนะ บ่าวเฮืองก็ บ่ ก็เลยว่าบ่ได้อัดคลิปนะ ถ้าอยู่ในเฮือนเนี่ย ถ้าบ่าวเฮืองเฮ็ดเวียกเฮือน บ่ได้ตัดต่อ บ่ได้อิหยังเนี่ย บ่าวเฮืองก็บางทีก็ถ่าย บางทีเพิ่นก็บ่ได้เข้าไปเบิ่ง ตอนที่บ่าวเฮืองอันเฮ็ด อัดลงคลิปหั้นนะ เพิ่นก็มาเบิ่งตัว อันที่เฮากินเนี่ยนะ ก็เลยว่า บางทีเพิ่นก็เห็นน่ะ หั้นนะ ก็เลยว่ามาบอกเอฟซีพี่น้องเบิ่ง ผมฟังให้ประมาณนี้เนาะ คือแบบสิเห็นนะ เจ้าตัดนั่นเสียงดังเกินไปเนาะ บางทีก็บ่ได้ยินเสียงหั้นนะ ก็ให้เข้าใจบ่าวเฮืองแหน่เด้อเจ้า บ่าวเฮืองก็บ่มีต้นทุนคือคนอื่นเขาเนาะ บ่าวเฮืองก็เข้าใจเลย เข้าใจความรู้สึกว่า การเฮ็ดยูทูบมันเป็นแนวใดเนาะ ที่เข้าใจหั้นนะ ตอนนั้นก็เข้าใจเลยว่า อย่างสมมุติในจังตัวอย่างของเอ่ยเนาะ บ่าวเตียงเนาะ บ่าวเตียงทองเพิ่นเฮ็ดยูทูบก็บ่แม่นเรื่องง่าย เฮาก็มาเฮ็ดลองเบิ่งหั้นนะ เพื่อจะตัดต่อ นู่นนี่นั่น ลงคลิป แล้วก็โหลด ต้องมีการใช้จ่ายหั้นนะ ว่าเรื่องจุดนี้ว่าบ่มีอย่างแน่นอนเนาะ บ่มีต้นทุนคือคนอื่นเขาหั้นนะ แต่ก็บ่ได้ว่าไปเนาะ เว้ารวมมา เฮาบ่ เฉพาะบ่าวเฮืองหั้นนะ บ่มีต้นทุนหั้นนะ ถ้าบ่าวเฮืองแข้งขาดีเนาะ แบบ อยากไปช่วยเหลือคนทุกข์คนยาก อันนี้บ่าวเฮืองก็อยากเฮ็ด แต่ว่าขนาดบ่าวเฮืองเองก็ยังเอาตัวบ่รอดหั้นนะ บ่มีแข้งบ่มีขาเนาะ แต่ว่าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ได้เงินได้หลายแล้ว แล้วมาเฮ็ดยูทูบหั้นนะ บ่าวเฮืองก็บ่มีต้นทุนแบบนี้เนาะ เลยชี้แจงให้พี่น้องเบิ่งประมาณนี้ บ่าวเฮืองเป็นหยังจึงเฮ็ดสายกินเนาะ บ่าวเฮืองก็มานั่งปึ๊บ แล้วเอาพาข้าวมาใส่ แล้วกินข้าวแบบลักษณะว่าเฮากินนั่นข้าวปกติหั้นนะ บางทีบ่าวเฮืองกินข้าวเช้าเนาะ ก็อัด บางทีมื้อใดบ่มีแนวกินแท้ๆ บ่าวเฮืองก็บ่ได้อัดหั้นนะ มื้อใดบ่าวเฮืองมีผัก หรือว่ามีแนวกินพี่น้องเอามาให้แล้ว บ่าวเฮืองก็แต่งเอาหั้นนะ แต่ว่าบ่ได้อัดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง บ่าวเฮืองก็เลยแต่งเอา แต่งให้มันสุก หรือว่าเพิ่นซื้อซี้นนี่ เพิ่นซื้อโลหนึ่งสองโล หรือว่าจั่งใดก็โลหนึ่งแสนปลาย แสนห้าเนาะ บ่าวเฮืองก็บ่มีเงินซื้อนะ ทุกคลิปบ่าวเฮืองก็จะบอกว่าบ่แม่นของบ่าวเฮืองเองเนาะ พี่น้องเอามาให้นะ เพิ่นก็อันหนึ่งอยู่ แนวอยู่แนวกินก็พอได้กินอยู่ แต่จะเป็นหลวงเป็นหลายนี่ เพิ่นก็ครอบครัวเพิ่นเนาะ ถ้าบ่าวเฮืองมีเงินเนาะ บ่าวเฮืองก็ช่วยคนทุกข์คนยากก็ได้อยู่ ขนาดบ่าวเฮืองก็ยังขอความช่วยเหลือ ในสมมุติว่าแนวทางขอความช่วยเหลือไปทางบ่าวเตียงเนาะ ทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะ หั้นนะ ตอนบ่าวเฮืองผ่าตัด อาจจะบ่าวเฮืองเอาเงินมาแต่ไสหั้นนะ ให้เข้าใจนำบ่าวเฮืองแหน่เด้อเจ้า บ่าวเฮืองก็จะเฮ็ดคลิปนั่นแหละ แล้วบ่าวเฮืองก็ฮู้ดอกว่าฟานกดมันเป็นจั่งใด บ่าวเฮืองก็เฮ็ดไป เรื่อยๆเนาะ บ่าวเฮืองก็บ่มีเงินเฮ็ดโหลดอันน่ะ โหลดคลิปหั้นนะ บ่าวเฮืองก็อัดคลิปแล้ว บ่าวเฮืองก็ย่างไปเฮือนพี่น้อง เชื่อมไวไฟนำเพิ่นหั้นนะ อันน่ะ เชื่อมโหลดปึ๊บ บ่าวเฮืองก็จึงเลยกลับมานะ เพราะว่า ถ้าโหลดอันน่ะ เน็ตนี่บ่าวเฮือง โอ้ เติมบ่ทันดอก ถ้าจะตั้งเลยเดือนเนาะ เดือนหนึ่ง 50,000 นี่บ่พอฮอด บ่พอนะฮะ 5 มื้อแล้วหมดหั้นนะ สิแจ้งให้พี่น้องเบิ่งประมาณนี้เด้อ สาเหตุบ่าวเฮืองจึงเฮ็ดว่าเฮ็ดสายกินหั้นนะ เฉพาะนั่งแล้วก็บ่ได้ตัด บางทีบ่าวเฮืองก็บ่ได้เฮ็ดโชว์หน้าปกใส่หั้นนะ ถ้าโหลดเข้าไปนั้นมันตัดต่อปึ๊บ แล้วมันก็ความจำเต็ม แล้วก็โหลดบ่ได้เลยหั้นนะ มัน เฮาบ่ บ่าวเฮืองมัน เอาเว้าง่ายๆ ก็บ่าวเฮืองบ่มีต้นทุนหั้นนะ จ้ะ ก็เลยว่าอันน่ะ เฮ็ดสายกินแบบนี้หั้นนะ อันมาชี้แจงให้พี่น้องเบิ่งประมาณนี้เด้อ บ่าวเฮืองก็เข้าใจ เลยว่าที่บ่าวเตียงเนาะ ที่บ่าวเตียงทองเพิ่นเคยช่วยเหลือเฮานะ ผ่าตัดขานะ ว่าการเฮ็ดยูทูบมันบ่แม่นเรื่องง่ายเลย เฮาก็เข้าใจเพิ่นเป็นอย่างดีเลยนะ ตอนนั้น ตอนเฮาบ่ทันได้ผ่าตัดกับ ตอนเฮาได้ผ่าตัดนะ เฮาก็ฮู้ว่ามันยาก แล้วต้องได้มีเงินจำนวนหนึ่ง แล้วก็ต้องได้โหลดคลิป แล้วก็ตัดคลิป ต้องได้ใช้ มีการใช้จ่ายนะ โอ้ย ไก่น้อย มีตัวเดียว บ่าวเฮืองก็ อันน่ะ พี่น้องบอกให้ถ่ายนั่นถ่ายนี่แหน่ คือวิถีชาวบ้าน ไปฟังเขาเว้าหยัง บ่าวเฮืองลงบ่ได้เด็ดขาดเนาะ เขาเจ้าเว้านี่อันน่ะ บ่แม่นภาษาลาว แต่ว่าภาษาลาวอยู่ แต่ว่าลาวลุ่มเฮานี่แหละ แต่เขาเจ้าเว้า บ่สุภาพหั้นนะ เป็นภาษาบ้านๆหั้นนะ แล้วจั่งใด๋ พี่น้องก็จะมาว่าบ่าวเฮืองอีก เป็นหยังคือว่าเอาลงหั้นนะ ให้เข้าใจอันบ่าวเฮืองแบบนี้เด้อจ้ะ บ่าวเฮืองก็บ่ฮู้ดอกว่าการไลฟ์ยูทูบเป็นจั่งใด๋ บ่าวเฮืองก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ ว่าฟานกดเป็นจั่งใด๋ บ่าวเฮืองก็ยังบ่เว้าถึงจุดนั้นหั้นนะ แต่บ่าวเฮืองก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ถ้ามีคนเบิ่งก็เบิ่ง ก็ขอบใจหั้นนะ บ่าวเฮืองก็ ก็จะบ่ฝืนจนเกินไปหั้นนะ เอาตามสภาพ ตามสถานะเฮามีเนาะ เฮาเฮ็ดได้ส่ำใด เฮาก็เฮ็ดส่ำนั้นหั้นนะ มาชี้แจงให้พี่น้องเบิ่งฟังประมาณนี้เด้อ สาเหตุว่าเป็นหยังบ่าวเฮืองจึงเฮ็ดอันน่ะ สายกินเนาะ บ่าวเฮืองก็ อยากให้เอฟซีว่าอันนะ แบบถามมาเป็นหยังว่าถึงเฮ็ดกินอีกแล้ว อันนะ คือบ่เฮ็ดแนวอื่น นึกคือแบบว่านะ บ่าวเฮืองก็เห็นช่องสายกินหลายๆช่องหั้นนะ มันบ่แม่นเฉพาะช่องบ่าวเฮืองคนเดียวเนาะ เฮ็ดสายกินนั่นนะ มันก็มีหลายๆช่องหั้นนะ บ่าวเฮืองก็เฮ็ดแบบเพิ่นนั่นนะ ก็บ่าวเฮืองก็เฮ็ดลองเบิ่งหั้นนะ มันสิหลายส่ำใด เฮาก็บ่ บ่ได้ติเนาะ บ่ได้ว่าหั้นนะ บ่าวเฮืองก็สิมาเว้าให้พี่น้องเบิ่งฟังประมาณนี้เนาะ บ่าวเฮืองก็จะขอตัวลาไปก่อนเด้อ ถ้าท่านใดพี่น้อง ขอขอบใจหลาย ขอขอบคุณหลายๆเด้อ ที่เข้ามารับชมเนาะ ที่กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเฮืองเนาะ บ่าวเฮืองก็มาชี้แจงให้พี่น้องเบิ่ง ฟังประมาณนี้เด้อ สบายดีพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเด้อ